Ecclesiastes kiti thuhilpa bung 1. Athupi: Ijakai panna bei ahi. Chang 1. Jerusalem khopia David lengpa chapa, thuhilpa thusei ho. Panna bei jing, panna bei jing ahi, tin thuhilpan aseijin. Ijakai panna bei ahije. Nipi noiya natoh thilbol hijat abol a, agimna ahi, mihemin ipi phatchomna anei mong hinam? Khang khat abei le khang khat ma lhung kit jin, ahinlah leiset hi a itih chanin aum jing jinge. Nisa ahung soh jin, nisa mama alhum kit jin, hitabang chun nisa jong ahung sohdohna lama chun akileloi kit jie. Khohui chu lhanglam ngan anungin, sahlam ngan ahung kivel tol kit in, hitabang hin khohui chu avel velin akitol jin, akitolna mama a chu hui avel vel a kitol ahi bouve. Vadung jouse twikhanglen a along lut soh kei jin, ahivangin twikhanglen adim dih poi. Vadung twi ho chu alon nasa cheh a avel a hung long kit ahi bouve. Thil ijakai gimna jing ahi soh kei jin, mihem khat sei jou jai ahi poi. Mit la athil mu achim hih helin, nabeng la athil jah akhop dih poi. Ahung um kit ding hi ana umsa ahitan, bol kit ding jong hi akibolsa ahitai. Hijeh chun nipi noiya hin imacha thil thah um poi. Ven, hiche hi thil thah ahi, tia kisei thil um kha mong nam? Hitabang chu aum mong mong jongle, eiho masang akhang khanga ana umsa ahitai. Masang lai thil masa jouse geldohna aum pon, ahung soh nukhah ding thil ho geldohna jong um ponte. Tunung teng hung soh ding lah a geldoh kit ding jong umlou ding ahi. Thuhilpa keima hi Jerusalem khopia lenga ana pang kahi. Hijeh chun ken jong vannoiya thil kibol kitong ho hi aboncha chihna vanga holdoh a kholtoh ding kagelin, kalungthim gilin kakhohsah lheh jinge. Hichea hin Pathenin mihem chapate toh ding hijat napeh hi nopna ahi naisai poi. Vannoiya thil kibolna kitong jouse hi keiman kamun. Vetan, ijakai hi panna bei jing ahin, hui lhoh mang thei cheh ahi bouve. Ipi hijongle akonsa chu kisujang theilou hel ding, apang lou, alhasam jong chu kisimtha theilou hel ding ahi. Hichea hin keiman kachamchamin kaseijin, ken chihna nasatah kaneidoh tan, keima sanga Jerusalem chunga leng ho jouse jong kakhokhel soh tai. Kalunggil jong hin thil hetchetna le chihna, chule hetna nasatah tah kaneitai, kati. Chujongle kalunggil hin chihna le ngolna jong, ngol kiti jong het din kagoi. Hichea jeng jong hi hui lhoh mang thei bep ahi, ti kahedoh tai. Ajeh chu, chihna tampia chun gimna tampi jong aumin, thil het bebe jeng chun gentheina jong apunsah ahi. Keiman kachamtah in kaseijin, hong temin lungdeideia um kiti hi itobang ham, ti keiman kapatep ding ahin. Nangin kinopsahnan hung mangin kati, ahinla vetan, hiche jong hi panna bei anahi. Hichun kanuisat in, hiche hi ngol thubuh ahibouve, katin, chujongle lungdei chungchanga jong ipi phachom ham kati. Katahsa hi ju dona kitildohna ding kahol holin, kalunggilin kagelnan, hiche gei jong hin kalunggila chihnan eilamkai jing theiye. Hijeh chun vannoi leiset a hin nikho lhomcha kahcha ahi, mihem chapaten itobang thilpha aboldoh diu ham, ti kamudoh thei kahsen, ngolhoi thil chu lhaso louva kolchah joh din kagele. Keiman keidin natoh loupi tahtah katongdoh tan, in tampi kasan, lengpi lei jong tampi kakibol tai. Kachamchamin hon lei tampi kabolin, ngahmun, touna tampi kasemin, hiti dunga hin thingphung jat chom chom tampi kaphut e. Hiti dunga thingphung ho chu tui chapna din, tui kul jing jong tampi kakisem in ahi. Soh pasal le soh numei jong tampi kachon. Ka insunga peng den soh jong tampi kavule. Bong tampi le kelngoi hon tampi ka nei jin, kei masanga Jerusalem khopia leng ho jouse sangin ka haovin ka nei tam joi. Dangka le sana ka kilhoh khom suh kei jin. Gamkai jouse a lengte thil khol khom jouse jong ka chang e. La them la sa ding jong mi tampi ka nei jin, pasal numei a lhingset un. Mihem kipana thei thei, thaikem jeng jong tampi ka nei je. Hiti hin keima ka loupin, keima sanga Jerusalem khopia leng jouse ka khokhel suh tai. Chujong le ka chihna jong mang louvin a um jing e. Chule ka mit tenin a vet nom chan chu ve louvin ka um ngai poi. Ka lungthim in jong lungdei lou him him ka gel kha hih hel e. Ajeh chu ka tohna chana ka lungthim a nom in, hichu kei dia ka toh ga kipaman ahi je. Chujouvin ka khut tenia ka toh jouse ka gel in, hitabang natohna ka suhlut jat chu ka ngaitoi. Ve tan, aboncha hi panna bei, hui lhoh mang thei bep ahin, nipi noiya phatchompi ding imacha a um poi. Chuin kei jong ka kihei len, chihna le ngolna, chule ngol hoi thu ka ngaitoi. Ajeh chu lengpa nunga hung pang kit ding mihem chun ipi a bol jou mong ding ham? Tua lengpan a bolsa chu bou a bol ding ahi bouve. Hichea hin, vah in muthim a salvah bangin, chihnan ngolna a khokhel ka mudoh e. Miching in a mit teni chun thil hung suh ding a mu masan, mingol vang chu muthim a vah lele jeng ahi. Ahinla hichea a ching jong a ngol jong a chunglhana manthahna kithakhat hung lhung cheh ahi bouve, ti keiman ka mudoh tai. Hijeh chun keiman ka cham tah in ka seijin, mingol chunga hung lhung chu kei chunga jong hung lhung ding ahin, chuti ahile ibola keima hibang tah a ka chih nahnah ding ham, ka ti. Hichun ka changseh in ka kihouvin, hiche jong hi panna beima ahi, ka ti. Ajeh chu mingol bang bangin miching jong a itih a, a kigel jing nading a um pon, a hung lhung ding nikhoa a kigel doh ding beia suhmilsa hi cheh diu ahitai, ti a kimui. Iti mong monga miching chu mingol thia thi jeng thei ham? Hiche jeh hin keiman hinkho kiti hi ka hoi. Ijeh inem itile, nipi noiya thil kibol hi kei din thohlal jeng ahi. Boncha hi panna bei jeng ahin, hui lhoh mang thei cheh ahi. Keima thi nunga, kei nunga hung pang ding pa chu ima ka dalhah peh cheh ding ahi, ti ka mu jeh in, nipi noiya ka tohna jouse ka thilbol hi keiman ka hoi. Hiche kei nunga hung lengchang ding pa, miching ahi ding, mingol ahi ding, kon ija a het ding ham? Ahivanga keiman nipi noiya chihna ka nei sunsun a ka toh ka bol jouse chunga ama chu a pu a hung pang ding ahi. Hijeh chun hiche jong hi panna bei ahi. Chuphat in ka kiheijin, nipi noiya ka tohna jouse chunga lung ka gel in ahile, ka lung a lhadah jeng in, moh ngah din ka gel tai. Ijeh inem itile, abang kom kom le mihem khat hin a chihna le a hetna, chule a thepna a manchah a, a toh jouse jong hi mi a tong lou hel khat kinopsahna dinga a dalhah peh teitei ding ahi je. Hiche jong hi panna beima ahin, thil phalou tah ahi bouve. Nipi noiya mihem in chol le nanga na a toh a, hijat na boldoh chengse a kona hi ipi a kilodoh na em? Ajeh chu mihem hinkho hi nat hesoh dimset ahin, ana toh jeng jong cholna jing, cholna jing ahi. Janin jong a lungthim a kicholdo deh poi. Hiche jong hi panna beima ahi bouve. Mihem in an neh a, tui don a, ana toh chunga nopsahna a nei sanga thil phajo ding imacha a um poi. Hiche ahi theina ding jong hi ka mu dol in Pathen khut a kon ma ahi. Ajeh chu Pathen a kon tilou kon an neh a kimu a, nopsahna a nei thei ding ham? Ijeh inem itile ama lunglhaina boldoh thei mihem hi Pathen in chihna le hetna, chule nopsahna a peh ahin, michonse vang chu thil lhohkhom lele a sikhom a a pansah a, hitabanga a lhohkhom a a setkhomsa chu Pathen lunglhaisah pa dinga bou a kholsah ahi. Hiche gei jong hin panna bei ahin, hui lhoh mang thei bep ahi. Thil ijakai dinga phat phat aum cheh in, vannoiya thil jousen phat khat cheh anei soh keiye. Pen phat aumin, thi phat aume. Thingphu phat aumin, akiphutsa bodoh phat aume. Atha phat aumin, boldam phat jong aume. Phetlhah phat aumin, sahdoh phat aume. Ka phat aumin, nui phat jong aume. Lunghem phat aumin, lam phat jong aume. Songse thang phat aumin, songlo khom phat aume. Kikoichah phat aumin, kilhakang phat jong aume. Thil hol phat aumin, thil mansah phat jong aume. Thil koiphat phat aumin, thil paimang phat jong aume. Pon bo eh phat aumin, pon khuibit phat jong aume. Thipbeh a um phat aumin, thusei phat jong aume. Kilungset phat aumin, kihot phat jong aume. Gal kisat phat aumin, kicham phat jong aume. Natong thilbol a pangpan atoh agimna kona ipi akimu ding ham? Pathen in mihem chapate ong man louva kiseimo jingjinga aumna diu natoh apeh hi kamutai. Pathen in thil ijakai hi aphat phat in hoisel chan asemtoh soh keiye. Thil umdan phat cheh dol hi Pathen in mihem lungsunga geltheina apeh vangin, mihem in semtil a patna achaina geiya Pathen natoh um dol hi ahetdoh jou lou hel ding ahi. Hijeh chun mihem dinga ahin laisea nom asah uva, akipa thanop diu sanga thil phajo imacha aumpoi ti keiman kahei. Chujongle mihem jousen an aneh a, tui adon a, anatoh chungchanga lunglhaina anei ding hi Pathen thilpeh ahi. Ipi pi hijongle Pathen thilbol jouse hin a-itih chan geiyin athoh jou jinge. Pathen in abolsa chunga ima jouse koibe thei ahipon, imacha jong lahdoh thei ahipoi. A-angsunga mihem ten agin theina diuva Pathen in hiti dinga hi asemsa ahitai. Tua um thil hi ana umsa ahitan, ahung um kit ding jong chu aumsa ma ahitai. Hichea Pathen in ahol beng chu akidalmangsa chu ahije. Nipi noiya hin thu adih dih a kitanna jenga jong engsetna aumin, adih jeng umna mun muna jong gitlouna aumtai ti keiman kamutai. Ken vang kalungthimin Pathen hin midih jong, migilou jong athu atan cheh ding ahi. Ajeh chu aman thil ijakai le na kitong jouse din phat khat cheh akoije tin kagelnai. Mihem chapate chungchang thudol ahin Pathen in amaho hi sahemte tobangma ahiuvin, imacha chom ahipouve ti hetsah dinga apatemu ahi ti keiman kalungthimin kagele. Ijeh inem itile mihem chapate manthahna ding le sahemte manthahna ding hi thakhat gel ahin, khat thi bangbanga khat joh jong thi ding ahi. Mihem in jong sahem in jong haitheina hu anei cheh in, mihem in sahem chunga ima anei chung chondih apoi. Ajeh chu aboncha hi panna beijeng ahibouve. Mihem jong sahem jong aboncha mun khatna lhung cheh diu ahi. Abonchauva hi leivuiya kisemdoh ahiuvin, abonchauva leivuiya kile kit ding ahiuve. Mihem lhagao chung lama akaltou mongin, sahem lhagao noilam leiset'a akumsuh monge, ti hi koin ahet mong am? Hijeh hin mihemin anatoh akipapi a, anopsah sanga phajo ding keiman thildang kamupoi. Ajeh chu hiche hi ama chan ahi jenge, mihem athi nungle ipi hung soh ding ham ti ama vetsah a musah thei ding koi pen ham? Nipi noiya mihem hesoh genthei tah a min abolna jouse hi keiman kamu kit tai. Hichea hin vetan, min hesoh genthei a abol mite khu alhiu along jingin, alhembi diu koima umpoi. Amaho bol genthei a pang ho khu ahat uvin, ahesoh genthei te khu alhamon diu jong umpoi. Hijeh chun tulaiya hing nalai ho sang hin, thia tua athisa um ho chu ahampha jo ahitauve, tin keiman kagel jotai. Ahin athisa hihen ahing nalai hijongle, amani sanga phajo cheh chu tua hung peng lou lai, nipi noiya thilse hijat kibol ho hi mukha lou laiya chu ahi. Chujouvin kavet vet le, na kitong jouse le khut themna chengse jong hi mihemin aheng akom athangse jeh a hung kondoh jeng ahi, ti kamudoh tai. Hijeh chun hiche jong hi panna bei, huilhoh mang thei bep ahi. Mingol chun akhut tum teni ajelin, ama tahsa jeng jong akipe khah jin ahi. Huhat vanga khut dim ni kiholdoh a, huilhoh mang thei bep sangin, thipbeh cha uma khut dim khat seh nei ding apha joi. Keima nipi noiya hin panna bei kamudoh kit tai. Mi khat hin asung peng khat chabeh anei pon, chapa jong anei poi. Sopi pasal jong anei poi. Ahivangin ama hin natoh ngah ji jong ahepon, anei agou jouse chunga jong vetchim tih anei dih tapoi. Hijeh chun, koi ding pena hibanga na katoh a, kei le kei lung ol man lou hela um kahi hitam, tin jong akidong to hih hel e. Hiche jeng jong hi panna bei ahin, thil nom lou hel khat ahi. Mi khat seh sangin mi ni apha joi. Ajeh chu mi nin anatoh ga lhon kipaman phajo akimu lhon e. Ijeh inem itile mi ni chu alhu jo sang um lhon jongle khat joh chun aloipa aphoh ding thei ahi. Hijeh chun achangseh a pangpa vang chu ada ahi. Alhuh tengle midang aphong ding thei aum tapoi. Chukit le mi ni alup bom lhon a ahile lum asa thei lhonin, hichea hi mi achangseh a lumpa chun iti lum asah thei ding ham? Mi achangseh a pangpa chu min jou jongle mi nin vang atin jou teitei ding ahi. Khaojang thum kihal lhop chu bailama botan thei ahipoi. Min athumop lahpeh louva um ding tehse ngol lengpa sangin mivaicha gollhang miching apha joi. Hitobang gollhang chu songkul lutsa, laltouna kikhangdoh hihen lang, alenggam sunga chu mivaicha mong monga ana peng hijongle apha jon laije. Keiman nipi noiya vah le ganhing mihing jouse jong abonchan kamun, apanmuna ding kigo a gollhangpa jong chu kamui. Mipi hijat din angahna le achaina aumpoi. Hiche gollhangpa chu abonchauva chunga akikhangdoh jing jenge. Ama chunga kipah lou hela khonunga hung ho din lungkham aum e. Adih mong mongin hiche jeng jong hi panna bei ahin, huilhoh mang thei bep ahije. Pathen houin kaiya nache tengle nachotna ding phaten kivat phat in, ngolthe thua kilhaina gantha tha sanga nailutna phatea thu ngaithem ding hi thil phajo ahi. Ajeh chu mingol hon athilbol u chu thilse jo ahibouve ti ahepouve. Na kam sungin tahbet butnin thu sei dan, Pathen ang sunga jong lungthim kin loijin thu mo sei doh doh hih in. Ajeh chu Pathen hi vana cheng ahin, nangma leiset a cheng nahi bou ve. Hijeh chun thu themcha cha bou seijin. Lungdon lunggim behseh a konin manga ahung kilang jin, mingolin jong thu tampi asei doh ji e. Nangman Pathen henga thilpeh ding khat nagot a, kitepna nanei ta ahileh, apeh ding ngong kai kai hih in. Ajeh chu Pathenin mingolte chunga kipa lunglhaina anei poi. Nakitepna thil chu pe jingin. Nakitep a pe lou a na um sangin, nakitep lou ding apha joi. Na kam sung chun chonset thu sei doh dan lang, vantil masanga jong kasei khel ahitai, tin sei dan. Ipi dinga na kaso a chu Pathen nalunghan sah a, nakhut tenia natoh sa chu nasuhmang sah ding ham? Janmang akinei be cheh cheh a ahileh, thu jo kisei jong apung tel tul jin ahi. Hijongleh nangin vang Pathen ging jing jingin. Nangin gamkai khat a mi vaicha genthei kibol hesoh namu a, pumhat changa thu adih a kitansa, akisuh keh a, midih kikai mang namu leh datmo hih helin. Hiche thudol chu, ajeh chu, vaibol a pang alen alal jong hi, ama sanga len jo leh lal jo khat in avet lhih jing ahin. Abonchauva, achung uva jong alen cheh, alal cheh aum nalai jui. Gam jouse louva akibol soh helna, gam sunga din, lengpa kiti hi mipi dia phatchomna khat ahi nai. Koi hileh sum ngailua deicha jing chu suma chim thei lou hel ding ahin, hao ding deicha jing jing pa jong phachom dih lou ding ahi. Hiche jong hi panna bei ahi. Nei le nga apunna akikeh jongleh, ane ding jong mihem apung ji e. Hijeh chun aneipa dia thil hijat anei, aphatchompi kiti laitah chu, amit tenia amu chu ahi mai e, ti hi hilou ham? An lhomcha ne henlang tampi ne jongleh, nahamtong pa chu nomselin a imun ahi. Amavang mihaopa chu ahaovin, imut louvin alha ji e. Keima nipi noiya thilse melse vengung khat kamusa aum e. Hichu hao nei le gou hin aneipa asuse jin ahi. Chujongleh hitabanga haona nei le gou jing jong chu toset jeh khat hin abonchan amangsoh jin ahi. Ahivangin la masanga ahaopa chun chapa khat anei jin, dalha apeh ding akhutna imacha anei tapoi. Mihaopa chu anu oi sunga ahung pen bang banga kile kit ding ahin, sagoh keuva hung ahin, akhutna akichoiya achepi thei, anatoh ga imacha achoidoh thei aumpoi. Hiche jong hi melsetah khat ahi. Ahung pen bang banga kinungle kit ding ahitai. Aman atoh ga aphatchompi ding kiti chu hui lhoh mang thei bep ahin, ahinkho lhumkeiya muthim lah a genthei hesoh athoh a, chol le nanga ana um a, dammo veiseh le lunghesoh tintang ana thoh chu ahitai. Vetan, apha ding le akitoh ding dola keiman kamudoh chu ipi ham itileh, mihem khat chu Pathen in apeh ahinkho chomcha sunga nipi noiya anatohna jousea an aneh a tui adon ding kipa thanopna anei ding hi ahi. Hiche hi ama chan dia Pathen in apeh ahi. Mihem koi hijongleh Pathen in haona le thil nei theina apeh pan jong, hiche apehna tha apeh banga nopsahna aman a, achan ding dol akilah a, kipa thanopna anei ding ahi. Hiche hi Pathen thilpeh ahibouve. Chutileh mihem in ahinkho sunga nikho hijatpi chu ageldoh behseh lou ding ahi. Ajeh chu Pathen in alungthim kipah jing jenga akoi ahi. Nipi noiya keiman thilsetah khat kamun, athilse chu mihem chunga gihsatah in akikhang jinge. Pathen in haona le nei, ijakai, mihem jabolna apeh a, aman alunga adei jouse lhasam louhela umpan jong, hichengpi hi nopsahpi a anei theina ding Pathen in thaneina apepoi. Anei jouse chu hetphah lou gamdang mi khat in nopsahnan amang jitai. Hijeh chun hiche hi panna bei mong ahin, genthei hesohna nasatah ahibouve. Mihem khat chun cha tampi 100 jen hinghen, ahinkho kum tampi hinkho sottah hinghen lang, ahinla ahinkho sung chun nopsahna imacha thil neilouvin umhen, athi teng kivuina ding lhankhuh beijin um jeng le ama sang hin apen phat lhinglouva peng ding aphajoi, tin keiman kasei thei e. Ajeh chu apen phat lhinglouva peng chu panna bei gama hunglut ahin, muthima avahlut peijin, thina muthima chun amin akisel den in ahi. Hiche kalval in jong apen phat louva peng chun nisa jong amukhapon, imacha cha jong ahephapoi. Hijongle lah khatpa sang chun aman choldona akimu joi. Avela seikit din khatpa chu kum 2000 hing ding hihen lang, thilpha imacha nopsahna neilouvin umtale, aphat louva pengpa chu toh munkhatna kijotlut cheh ding hihon lou ham? Mihem in na atoh jouse hi akamsung dia akitoh ahin, ahivangin aduchacha jengin achim thei hihhel e. Chuti ahile, miching chun mingol sanga ipi anei chungchon mong ham? Hichea hi mihing angsunga iti chon ding ham, ti kihet mivaichan ipi anei chom em? Lungthima angahna beia adung avaia gelgel sangin, mit tenia akimu jeng theile aphajo ahi. Ahinlah hiche jong hi panna beima ahin, hui lhoh mang thei bep ahibouve. Ipipi hijongle ahunglhung dinga kisei chu akimin phahsa ahin, chujongle mihem hi itobang ahi akihetai. Hichea hin mihem hi ama sanga thaneijo toh akidou theipoi. Thu akitam seile panna bei atam cheh kit in, mihem dia ipi pentah phachom ham? Ijeh inem itile, mihem hinkho hi chomcha kah, nisa lim banga kitol loi thei sung ajot laiya mihem dia thilpha pen ipi hiding ham ti kon ahet thei mong ding ham? Ajeh chu ama thi nungle nipi noiya hi ipi ahung so ding, koipen hin mihem aseipeh thei ding ham? Minphat kimu hi thao mantam kinu sangin aphajon, mihem pen nikho sangin thi nikho aphajoi. Golvah ina chea galhah sangin, lunghemna ina chea galhah ding aphajoi. Ajeh chu thi-op kiti hi mihem namkim hinkho beina ahin, mihingin jong alungthima achin jing thei ahi. Nuinui sangin lungkham aphajon ahi. Ajeh chu maiput melso ahesoh a ahile, lungthim lam akipah joi. Michingte lungthim chu thi-opna lunghemna insunga acheng jingin, mingolte lungthim vang kipa thanopna in lam jeng akat jinge. Mihem din mingol ho lasah ngai sangin, michingin mi aphona jah ding aphajoi. Ajeh chu mingolte nuigin chu linghema belto kikhut ging tobang ahin. Hiche jeh chun hiche jeng jong hi panna beima ahibouve. Miching jong akibol hesoh behseh a ahile angol lon. Chule nehguh jong hin mihem lunggil asuse. Thil hi akipatna sangin achaina aphajoi. Lhagaova kiletsah sangin lhagaova thohhat aphajoi. Lunghang loi jeng hih in, ajeh chu lunghan hi mingolte oi sunga konbou ahi. Ipi dinga tulai nikho ho sanga nikho masa ho phajo ham tin seidan. Ajeh chu hiche nasei hi chihna kona naseidoh ahipoi. Gou neijou ho dia chihna hi thilpha ahin, nisa mujoupa dinga hamphatna ahi. Ijeh inem itile suma kilhat thei banga chihna jong hi kilhatna thei ahi. Chujongle hetna nei aphatchomdol chu chihna neipa chu ahinkho ahoidoh pih thei jin ahi. Pathen thilsem anatoh hi ve temin, Pathen in akonsa asem chu kon ajih jang jou ding ham? Neijou nikhon kipah thanom in lang, genthei hesoh nikhon lunggel them in, Pathen in mihem khat joh banga achom joh jong chu asem cheh ahi lhon e. Hichea hi mihem in ama thi nunga hung soh ding thil ahetdoh thei lou hel ding ahi. Keiman kahinkho panna bei sunga hin thil ijakai kamu soh kei e. Midih jong adih nalai tah a amangthah jin, migilou jong thilse abol nalai tah a ahinkho asot lheh jing e. Kidihsah behseh dan lang, nang le nang jong aching chung chonin kisemdoh dan. Ipi dinga nang le nang nakisuhmang jeng ding ham? Gitlou jong bol behseh dan. Mingol in jong vang um dan. Ipi dinga nathi phat lhinglou laiya namoh thi ding hitam? Nangin hiche kihilna hi nakolchah jing a, hichea kona hi nakhut lha kang louva naum ding aphai. Ajeh chu koi hileh Pathen ging jingpa chu hichengsea kona jong hung galkai peh ding ahi. Khopi sung khat a cheng vaihom 10 sangin chihna hin michingpa athahatsah joi. Adih mongmong in leiset chunga hin chonse khalou hela thilpha jeng bol jing thei midih khatcha jong aumpoi. Mihem thusei jouse ngai hih in, ajole nasohpa nagaosap jeng jong najahdoh lo ding ahi. Nangin jong tamtah vei midang ho nagaosap jing jenge ti nalungthim in ahe jing nai. Thil hijat hi keiman chihnan kapatep soh kei jin, keima ching tange tin kagel e. Ahivangin kaching naisai hih laije. Tua hiche kiti hi gamla tah a um nalai ahi. Athuh lheh in, athuh behseh jenge. Koiham agaholdoh jou ding chu? Keiman kalungthim kagol lelen, chihna holdoh ding le thil ijakai akigopna hetdohna ding holdoh din kagol. Ngol aphat lou dan hetdoh tei ding le ngolna kiti hiche ngol thubuh hi hetdoh ding kagoi. Hichea hin thina sanga jong khaveng vung numei khat kamudoh in, hichenu hi thang kikamsa ahi jingin, alungthim jong len pel kisong ahin, abanjang tenia mi akoi jong chu thihkhao a kikan bang jing ahije. Koi hileh Pathen gingpa vang chu hiche numeinu a kon hin ajamdoh jouvin, michonsepa vang amanu hin akimat jitai. Thuhilpan aseijin, vetan, keiman kamudoh chu hiche hi ahi. Thil ijakai akigopna mudohna dinga thil chomkhat le achomkhat gop tha ding ahije. Hiche ding hin kalunggilin kakholkhol jingin, ahinlah kamudoh jou dehpoi. Pasal 1000 lah a vang khat tabang kamudoh nan, numei chujat lah a vang chun khat beh jong kamudoh poi. Vetan, keiman kamudoh chu hiche sehseh hi ahi. Pathenin mi adih asemdoh ahinan, ahivangin amahon thil phalou jat chomchom akisemdoh thu u ahibouve. Miching toh kibang ding koiham, koiham thil khat aledohna heding. Mihem chu achihnan amai avahsah jing theijin, amaiput amelso hoimo chu akheldoh thei jinge. Keiman kasei ahi, lengpa kamsoh thusei chu ngaijin, athunungin Pathen a kitepna jeh chun, lengpa alunglhai lou tengle amasanga konin potdoh loi jingin kinom sotsot dan, ajeh chu lengpan alungdeidei a thil abol jing ji ahi. Ajeh chu lengpa thusei chu achaina atopna ahitan, koiham ama jah a ipi bol nahim tia phoh thei ding chu. Mihem koi hileh thupeh nit tapouvin, kisuhkhahna atohkhah louhel ding ahin, chujongle michingin alungthim a thutanna um ding phat akihet jing ding ahi. Mihem chunga gimna gihsatah a akikhan vangin, thil ijakai hin aphat le alampi anei soh keije. Ajeh chu mihem hin ipi hung lhung ding ham ti jong ahepon. Chuti ahileh ipi hung lhung ding ham ti kon aseipeh thei ding hitam. Mihem koimachan lhagao kihendenna ding thahat aneipon. Thi nikhoa mi hinsah theina tha neiya jong aumpoi. Gal kisat laiya sepai haisah ding jong aumpon. Thilsen jong thilse boldohpa chu anop lensah louhel ding ahi. Thil hijat kibol hi keiman phatechan kamelchih jingin, nipi noiya thil kibol jouse hi kalunggilin kagel e. I atileh mihemin ama kisuhkhah louna ding bepma mihem chung mama a thuneina le apu hina anei thei mongmong ham katin ahi. Hichea hin migiloute vui dia lhanphunga ahung kiput kamun. Chule hiche khopi sunga chu hitobang mihem hi ana hijeh uvin, houin a konin mipi ahung uvin, amaho chu ahung pahcha nalaiyun ahije. Hiche hi panna beimong ahi. Amavang thilse bol jeh a, achunga thu kitanna hi mangangin akibol vah jipon ahi. Ajeh chu mihem chapate hi alungthimu thilse jeng bol dinga lhingsetna kigo ahitai. Michonsen 100 vei geiya thilse abol vangin ahinkho asot nalaije. Hijongleh Pathen gingte dinga a-angsunga agin jeh uva thilpha sohtei ding ahi ti keiman kahei. Migilou dia vang chutilou ding ahi. Migilouvin Pathen chu a-angsunga ginna aneilou jeh a, ahinkho nisa lim tobanga jong chu umsot louhel ding ahi. Hingsot lou ding ahi. Leiset chunga panna bei thilsoh khat aumin, hichu midih tahtah aumna avang uvin, achunguva migiloute natoh chonna dungjuiya thilsoh aume. Chuma le migilou tahtah jong aum uvin, amaho chung ma chun midihte thilbol natoh dungjuiya thilsoh jong aume. Hijeh chun ken jong hiche jeng jong hi panna bei ahi kati. Hichea hin keiman nopsah ding boupha kasai. Ajeh chu mihemin nipi noiya an anea, tui adona, ama le ama akipa kalvalin thilpha adang aneipoi. Ajeh chu nipi noiya Pathenin apeh ahinkho sunga hitobanga aum ding hi anatoh chutoh kilhona um ding bep ahitai. Keima nipi noiya na kitong thil kibol lah a, i atileh mihem khat chu asun ajan a, mit sing lou imu louva um jing ham, tin kagelin, chihna a kona hetdoh din kagoi. Hichea kon hin keiman kamudoh tai. Pathenin nipi noiya thil abol, athilbol hijatpi hi mihemin amudoh louhel ding ahibouve. Mihemin hetdoh tei ding deinan, itobangin tonggim jing jongleh amu jou deh lou ding, miching khat touvin ahet danin gel henlang, kihetsah jongleh aman jong aholdoh jou deh louhel ding ahi. Hichengsepi hi keiman kalungthimin kachingin, phaten kakhol toh dimdemin, itimonga midih ho le miching ho, chule anatoh u aboncha Pathen khutna um hiding ham, tin kakholkhol jenge. Ngailut jeh ham, hotna jeh ham, ti mihemin ahepoi. Amasanguva thil um ijakai hi panna bei jeng ahibouve. Ajeh chu abonchauva manthahna khatna manthah cheh diu ahi. Midih dinga jong, migilou dinga jong, thilpha dia hihen, thilse dinga hijongleh, mitheng dia hihen, miboh dia hijongleh, kilhaina ganthat hatpa chung hihen, kilhaina gancha that louhelpa chung hijongleh, manthahna khat a mang cheh diu ahi. Michonse jong mipha tobang bangma ahin, akihahselpa jong kihahsel loupa bepbep ahije. Nipi noiya thil kibol lah a, hiche jeng jong hi thilse tah khat ahi. Hitihin manthahna kithakhat cheh chu mi jouse chunga ahung lhung cheh e. Chuma le mihemte lungthim sung hi thilse jeng adimset in, ahinlaiyun alungthim uva ngolna adimset jenge. Chujou tengle abonchan thi lam ajon jitauve. Hoi hitaleh koi koi ahin, mihing toh kisamkai mat thei chun, kinepna anei thei teije. Ajeh chu uicha hing chu sakei bahkai thisa sangin aphachom joi. Ijeh inem itileh, ahing chun athi diu akihet uvin, mithin vang imacha ahepoi. Kipaman jong anei be tapouve. Chujongleh amaho chu koiman ahetphah lou ahitauvin ahi. Amahon mi alungset nau hihen, mi ahot nau hileh, athangset nau geiya amangthah soh ahitai. Nipi noiya thil kibol lah ahin, amahon chan himhim anei tapouve. Chenlang kipah thanomin, na-an kineh inlang, lungthim kipah in nalengpi tui kidon tan. Ajeh chu nangma natoh hi Pathenin pha asai. Naponsil jouse sop bang jingjing inlang, nalujang sam lah a jong thautui gotsah khah hih helin. Pathenin nipi noiya napehsa nahinkho panna bei, nahinkho lhung keijin nadeitah najinu chutoh hinkho nomsel chan mang lhonin. Ajeh chu hiche hi nipi noiya nangma natoh ga nahinkho sunga nachan ahi bep e. Ipi hijongleh nakhut tenin natoh ding atham khah chan chu nathahat sunin tong jingin. Ajeh chu nangin najotna ding noimi gama chun natoh ding jong abeitan, lunggelna jong aumpon. Hetna le chihna jong aum tapoi. Keima nipi noiya kamudoh aum kit tai. Kilhaitet jong alhaijang khaipan ajoupon. Gal kisat jong galhatpan ajoupon. Michingin jong anneh akimu chompon. Milungching jong ahao chompon. Akhut them jong chun lunglhaina akimu dehpoi. Abonchauva chunga phat le anikho kitoh khah jeh a suhjoh ahibouve. Hichea hin mihemin ama phat akihetpoi. Thina thei len thanga kimandoh nga ho bang le thanga ohsa vachate tobanga mihem chate jong phat phalouva kipal lhu kha jia ahiuve. Hichea hi hetman louva achunguva thilse hung lhung ji ahi. Keima nipi noiya chihna thudola hiche vetkahna jong hi kamun, chule kathilmu hi anatsat kai lheh jenge. Khopi neocha khat anomin, asunga jong mihem lhomcha achenge. Chuin lenglen tah khat ahung konin, akhopi chu aum tai. Akho kimvela chun kho umna palsang akai kai jengin ahi. Ahin hiche khopi sunga hin mivaicha miching khat amudoh tauve. Hiche miching mivaichapa hin achihna konin akhopi hi ahuhdoh jengin ahi. Ahivangin la koimachan hiche mivaichapa chu ageldoh hihhel uve. Hijongle ken vang thahat sangin chihna aphachom joi tin kaseije. Mivaichapa chihna nahsah a aneipeh lou vangun, chule athusei jouse angaipeh lou vanguvin, akhopi ahuhdoh tai. Mingolte lah a vaipo khat in lhanga asap ogin thong jeju ngai sangin, thipbeh cha miching ho thusei ngai ding aphachom joi. Chihna hi galmanchah sanga phachom jo ahin. Ahivangin la michonse khat chun thilpha tampi asuse jeng thei ji. Thicheng phunga thoulheten thao namtui kithe nam jeng jong auisah thei jin. Hitabang hin ngolna themchan jong chihna le mi jabolna alep mang hel thei je. Miching chu alungthimin jetlam jenga apui jin, mingol vang alungthimin veilama apui ji e. Mingol chu lamlena avale teng jongle lungthim lhasamin aum jin. Hijeh chu mi amu phah chan jah a chun ama chu mingol kahi tin akisei doh doh jenge. Nachunga vaihompa alunghana ahile, nadinmun dalha hih helin, ajeh chu suhkhel lentah jong, dettah a kipan det le akisempha thei joi. Nipi noiya hin keiman thilse khat kamudoh tai. Vaihompa kamsunga konin thil dihlou khat ahung potdoh tai. Ngolna thil chu mun sang tamtah a kichoi sangin, mihao ho vang chu muncham anem dung khat na ato uvui. Soh ho sakol te chunga ato uva, chule milim milal te chu soh te banga akeng uva lam ajot u kamui. Koi hile khuh lai a chu akhuh sunga ama lhalut ding, paltum keh pa jong chu gulin achuh ding ahi. Koi hile songtum tanga pang chu songtum in ama ase kha joh ding ahin. Chule mi koi hile thinglong jouse sepkhen ho chu thinglong hon adal lih ding kicha a um ding ahi. Thih manchah ahem hi a, min anol hem louva ahile amanchah manga pangpan atha aha jihdoh be ding angai je. Hoijoh hile min ama sona chu chihna jar joh a ma aso ahi bouve. Gul chun gulsai pa asai masanga achuh le gulsai a pangpa chun chungnunna anei poi. Miching chu athusei jin lunglhaina aseidoh peh jin, mingol vang akam sungin athalo ji ahi. Mingol pa thusei kipatna chu ngolna ahi jingin, ahoulim chaina mong mong jong gilou le ngol thubuh ahi. Mingol in thu tampi asei be be jingin, hichea jong hin ipi hung lhung ding ham ti koiman ahepoi. Chujongle ama thi nung le ipi ahung lhun ding, kon ija ahet ding ham. Mingol chu anatoh in acholsah ahin, hijeh chun khopi lam jotna jong ahepha poi. O he gam leiset ada nahi, nalengpa chu chapang naosen hile, chule nagam sunga milim milal ten jingkah a golvah abol uva ahile, gam leiset anunnom nahi. Nalengpa chu chamlhat mi chapa ahi kha a, namilim milal ten jong aphat phatna golvah abol thei uva, thahatna thei dinga abol uva, jukhamna dinga bol louva aum u le, inchung aken behseh le bi akithol lhan, avang lai auma hijongle gotui ava ji e. Changlhah hi neh a nuinupna dinga kisem ahin, ju jong hin hinkho anopsah e. Ahoijoh chu ahi lhonin suma choh cheh ding ahi bouve. Nangin nalungthim jingin jong lengpa gaosap hih helin, nalupna jalkhun chung jinga jong mihao chu gaosap din go hih in, ajeh chu chunga lengvacha khat touvin nathusei ogin chu polen tin, ahilou jongle alhaving nei ganhing khat touvin nagaosapna thu chu agaseidoh thei ahi. Tui chunga khun nachanglhah sep lha le chun, nikho tamtah jou jongle nagamudoh kit ding ahi. Mi sagi hihen, get jen hijongle chan kihop pin. Ajeh chu leiset chunga ipi ahung so ding nahepon, thilse itobang ahung so ding nahepoi. Meilhang ho khu gotui adimset uva ahile, achamcham uvin leiset chunga ahung longlhauvin, ijemtia thingphung chu lhanglam ham, sahlam hama alhuh a ahile, hiche thing chu hoikom hijongle alhuhna laitah muna chun aumden in akijamden jinge. Hui nundol, melchih jing min, muchi atu louhel ding ahin, koi hijing jongle, meilhang jin ve jing jong chun, chang a-at louhel ding ahi. I atile numei naobu sunga naosen akijil teng, agu chang dunga khu lhagao hung lut ji ham, ti nahet lou banga, thil ijakai sempa Pathen chu anatoh dan nahet lou ahibouve. Jingkah tengle namuchi kitun lang, nilhah tengle nakhut umthimsah deh hih in, ajeh chu hoiche pen hung khangtou ding ham ti nahepoi. Hiche joh ham, khuche joh ham, ani gela muchi pha soh ding ham nahepon ahi. Khovah hi anom lheh jengin, nisa jeng jong hi mit tenia vetvet din lunglhai aum lheh jenge. Ijemtia mihem khat chu kum tampi ahin theia ahile, ahinkho lhum keijin kipah thanomin um jingjeng hen, hijongle hesoh muthim nikho jat jong hisanga chu tamcheh a saocheh ding ahi, ti hetsah teitei jin. Hichengpi jong hi panna beia hung kon jeng ahibouve. Vo Gollhang, nakhangdon lai nikhon kipah in. Na khangdon lai hin na lungthimin kitilkhou jing jingin, na lungin adei lamlama vah len, na mitte nin avet nomnom ve jingin, amavang thil hijat chunga jong hi Pathenin thutanna muna nahin puilut tei ding ahi ti kihetthimin, na lunggimna abonchan na cholna geijin paidoh in, na tahsa chunga hesohna jong paimangin, ajeh chu khangdon lai le hinkho kipat til jing nisoh tabang hi ani gela panna bei cheh ahi bouve. Nikho phalou ho hung lhun masang, nangin jong hichenga hin lunglhaina kaneipoi, tia naseina ding kum le lha ahung nai masang, na khangdon laijin na sempa geldoh jingin, nisa le khovah, lha le ahsi te athim soh masang, meilhang jouse jong kutui nunga akitol mangkah, inga apang jouse kiti hot hotna aum masang u, mihat lai jouse jong akiheh lhop soh kei uva, sumheiya changgoi kham mihem alhin lou jeh uva, sumhei hei louva aum kah u, bangkot dunga kona kholai dung avet u le athim del masang, kholai dunga kotpi jouse akikha soh masang, sumheiya changgoi jong alhah soh jep jep a, vaphit husa jenga jong mi akin lih deh deh masang, lathem nungah ho geiya meidoiya akilha soh masang, molsang laiya um ding jong akichat uva, kholai dung jenga jong tijat kichat jeng um banga akigel masang, kholai dunga jonmot thing apah lhah masang, khaokhopi jousen neh le chah ning jeng junga akimu masanga chu, ijeh inem itile mihem chun atonsot in akijot hitan, thi-op ho jong kholai dunga akijot tauve. Dangka khaogui akibotan masang, sana khon akivoh keh masang, tuinah phunga tuibel akitachip masang, tuikul phunga kangtalai akivoh bal masang, leivui chu masanga ana hinasa, leisetna akile kit masang, chule lhagao jong lhagaopi a pang Pathen henga akile kit masanga, panna bei jeng ahi, tin thuhilpan aseijin, aboncha hi panna bei jeng ahi bouve. Achih jeng seh ahipon, thuhilpan mipi jong hi hetna thu ahilin, thuchih asei ho chu aleptoh chet in, asimtoh in, agongtoh soh keijin, kitup tah a abol ahi bouve. Thuhilpan lunglhaina thei thucheng tampi aholkhomin, thutah chu thucheng kitoh adih jeng amangin, asundoh soh keije. Michingin thu asei ho hi tengcha hemtah tabang ahin, kelngoi chingpan aseidoh athusei jouse kidongkhom jong chu dettah a thingkila kikilmatsa tabang ahi. Kachapa, hicheng kalval hin chingtheijin, lekhabu tampi akisemsem jeng vangin, angahbu, ajobu aumpon, chule lekha hasim behseh jong hi tahsa dinga cholna ahi. Thu kisei kingai chengse thil hijat agomsoh a achaina keijin, Pathen gingin athupeh chengse nitsoh keijin, ajeh chu hiche hi mihem toh ding kin apumpia ahitai. Ijeh ham itile Pathenin na kitong jouse hi thilpha hihenlang, thilse hijongle guhthima kitong jouse puma chu thutanna muna ahin pohlut soh kei ding ahi.